سانوں لگدا کہ کسے چنگے بندے نوں مسند تے یا حکومت وچ بہا کے سارا کجھ چنگا ہو ویسی۔ تے انج نئیں ہوندا، بلکہ ساریاں دا ایکولی چنگا ہونا ضروری ہوندا، اس توں بعد ہی معاشرہ چنگائی دی طرف ودھدا۔ السلام علیکم جی، پنجابی بیٹھک وچ جی آیاں نوں۔ میرا ناں احسان اے۔ ہک دو ویڈیوز گزریاں نگاہواں چوں اور احساس ہویا کہ اسیں مورلی کتھے سٹینڈ کر رہے آں، اسیں اخلاقی طور تے کتھے کھلے آں۔ اک بابا جی نیں، تسی ویکھ رہے او کہ اک بابا جی نیں، اوہ کسے شاپنگ مال اچ نیں، اوہناں نوں نئیں پتہ کہ سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوئے نیں۔ تے ہویا کی اے کہ تسی ویکھ رہے او کہ بڑے آسانی نال اوہناں گڑبڑ کر گھدی اے۔ اگر تسی اوہناں دا حلیہ ویکھو تے اوہ باریش وی ہین، ٹوپی وی پائی ہوئی اے، بظاہر وی بالکل، مطلب اک حلیہ جیہڑا اوہ کیسنگ جیہنوں آہدے نیں، اوہ بڑی مذہبی جیہی اے، لیکن اس دے باوجود جیہڑی اے حرکتاں ہین۔ اور دوسری طرف اک ہور ویڈیو تسی ویکھسو، اس وچ اک خاتون اے اور اس اس طریقے نال شاپنگ مال اچ کیتا۔ ہن گل ایہہ اے کہ کی پتہ اس وی الیکشن اچ جیہڑا اوہ کسے ایہہ جیہی پارٹی نوں، کسے ایہہ جیہے حکمران نوں ووٹ دتے، اس نوں لگدا کہ ایہہ زیادہ ایماندار اے، ایہہ زیادہ جیہڑا اوہ شریف اے، ایہہ کرپٹ نئیں، ایہہ ساریاں چیزاں ہون۔ تے ایہہ سارے کجھ کرن دے باوجود وی تبدیلی کیوں نئیں آ رہی؟ اس دی وجہ ایہہ اے کہ ساڈی اپنی ذات جیہڑی اے، اوہ تبدیلی قبول کرن واسطے تیار نئیں۔ سانوں لگدا کہ تبدیلی اک ایہہ جیہا عمل اے جیہڑا بیرونی طور تے آؤندا، معاشرے چ آؤندا، ملک چ آؤندا، فیر علاقے چ آؤندی اے تبدیلی، اور اس توں بعد ساڈے گھرے چ آؤندی اے، اور اس توں بعد مینڈی ذات تک پہنچدی اے۔ جدکہ تبدیلی جیہڑی اے، اک انٹروورٹ پراسس اے، جیہڑی تہاڈی ذات توں شروع ہوندی اے، فیر معاشرے تائیں، فیر علاقے تائیں، فیر ملک تک جاندی اے۔ اسی لکھ کوشش دے باوجود وی، 2024 دے الیکشن اچ وی اساں لکھ کوشش دے باوجود وی اپنے تمام تر توانائیاں، بھیڑ، لڑائی جھگڑے مول کر کے وی اسی اس ڈیزائرڈ بندے نوں حکومت اچ نہ لے کے آ سکے جس نوں اسی چاہندے آں، کیونکہ سانوں لگدا اے کہ اوہ زیادہ ایماندار اے۔ کیوں؟ قدرت وی چاہندی اے کہ نئیں، ہکی بندے نال تبدیلی نئیں آؤندی جد تک تسی سارے اس گل تے اتفاق نہ کرو۔ ہن دودھ آلا اگر پانی پا کے آہدا جی کہ حکمران ایماندار ہونا چاہیدا، تے کتھوں آوے؟ دوائیاں آلا دو نمبر دوائیاں دے کے، مسالیاں آلا وچ بورا پا کے، مستری جیہڑا اوہ ادھی ادھی دیہاڑ حقے چ اور چاہ چ گھسا کے، سکول ٹیچر یا میرے ورگا گیان پتر جیہڑا بندہ اوہ ٹائم گھسا کے، دوپہر تاں مالٹے کھا کے، سانوں لگدا کہ حکمران ٹھیک نئیں۔ مزدور جیہڑا اوہ کم گھسا کے، جیہڑا ٹیکسی یا رکشہ ڈرائیور اے اوہ دوروں بھنوا کے، نیڑی جا نوں دور کرا کے، چار چکر لوا کے، وت آہدا جی حکمران ایماندار نئیں۔ حکمران کتھوں ایماندار ہون؟ تے لہٰذا ضروری اے کہ ساڈی اپنی ذات تے تبدیلی آوے، اور اپنی ذات تے جدوں تبدیلی آوسی تاں اس توں بعد معاشرے تبدیلی آوسی۔ تے گل ایہو ای ہو گئی کہ اک مولوی صاحب اے، اوہ دس رہے کہ ایہہ جیہڑیاں میک اپ کردیاں نیں عورتاں، ایہناں دا کوئی ٹھکانا شکانا نئیں جنت تے چ، اور بڑیاں ماڑیاں عورتاں اور ایہہ جیہڑیاں نیں جہنم دا ایندھن بنسن جیہڑیاں میک اپ کردیاں نیں۔ تے ہک بندہ اٹھ کے بولیا کہ مولوی صاحب، تساڈی بیوی وی سرخی لیندی اے۔ تے مولوی آہدا کہ اوہدی گل نہ کر، اوہنوں لگدی بڑی چنگی اے۔ تے لہٰذا اپنی ذات چ جیہڑی اے اوہ ہر چیز حلال اے اور باقیاں واسطے حرام اے۔ ایتھے تاں گل ایہہ ہی اے کہ ایتھے ہر بندے نوں اپنی دنیا دی اور اگلے بندے دی آخرت دی فکر اے۔